Гьинибирули хӀянки их иман цӀакьварес. Гьинибирули хӀянки ихталики Аллагьла Расулке диги бакӀахъес. ХӀянки бирники алгъай хӀедукӀе. Их иэс багьандан или пикри хӀила леба. Их ваэс гӀягӀнира гану или пикри укӀуй челева. Челева, Аллагьла Расула дин багьандан нуни жан лугасра, дила вакьтани харждириса, дила мас харжбириса, дила лерилра акьути замунте, хӀятта акьути замунте диннис лугасра или дедес хӀядурил адам челева диназир. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Динваза, Аллагьис вахъав гьардеза. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани нушаб иман гили, бусурман дин гили, Аллагьли нуша дурхъадарите. Аллагьни ХӀябиб МухӀяммадис, صلى الله عليه وسلم, нуша умматла дарите. Динвазва, нушани муртӀара ури саби. Идвагунезекан бегӀла дурхъайгъуна идваг МухӀяммад идваг сай, عليه الصلاة والسلام. Ихталике умматунезекан бегӀла бархаибил валлара бар, бегӀла дурхъайгъуна умматра их МухӀяммадла уммат сабра. Динвазва, нушани ихсакьес нушани муртӀара шукрурес гӀягӀни сай. Аллагьни ишди замунтази хӀердахъахъубте. Аллагьни ихуна дурхъай идвагис дурхъай умматла дарибте. Аллагь авкар Кьурайза: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قل, хӀуни авкар МухӀяммад идвагиза Аллагь гӀязза ва жалла. إن كنتم تحبون الله, рахли хӀушаб Аллагь дигахъуте сардадале, فاتبعوني, наб гӀелакан хӀуша даттихая, يحببكم الله, Аллагьни хӀушара диги дургури или авкар. Динвазва, Аллагьла Расул ватихьибил гьуни, صلى الله عليه وسلم, их Аллагьичу, Аллагьла дигилике ватиргуй гьуни саби. Аллагьла Расул диги варгни, динвазва. Иш диннизе гьал цӀакьил секӀал саб, динвазва. Сунени адамла кьаркьала гьал варсбируй. Сунела кьаркьайзекан декӀарти журала темашули дурадурхахъуй. Аллагьла шайзекан декӀарил журала адамике нусрат, кумек гӀебирахъуй. Нуша барикалла, асхӀябти асри замана, رضوان الله عليهم أجمعين, Аллагь разивухъан лебтахъайкен. ИшбархӀи нушачу дин баахъес багьандан Аллагьла Расулчил бархули, чула жан мяштӀхӀедарили, Аллагьла Расулке диги бихили, иш дин багьандан чуни чула гӀямру харждарибти. ИшбархӀи нушачу Дагъистайзи, Губданила шилизи, иш Аллагьла дин баахъес багьандан. Ихти асхӀябтани Аллагьла Расулке диги бихьиб, динванзур. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла ихтила кьаркьайзекан тамашала журала гӀямалти дурадерхахъу. ХӀябал журала адам лебкӀа Аллагьла Расул, عليه الصلاة والسلام. ХӀябал журала секӀал лебкӀа. من كن فيه, ихти хӀябалра секӀал хӀиза лердалира, وجد بهن حلاوة الإيمان. Ихти адамтулази, ихти секӀайкибли, имаа муръидешла балутир. Нуша муъминтира иби замана, нушала уркӀила лаззат качбикур. ГӀибадат бирехӀели, рукугӀ бирехӀели, сужда бирехӀели, яъни бируй рукугӀзакан, яъни бируй суждазакан адамли лаззат дурису. Савла берхӀя хъайкиман гушули, инжитули, милиули дубуцар бурцуй замана, ахъ дубуцарзакан лаззат дурису. Имайзакан тӀемлабан, лаззатлабан. Аллагьла гьуйзи, яъни хӀянки барес, мужагьада барес, кьаркьала инжит барес, адамли кьаркьала селлис ара хӀисаб хӀебиру. Их Аллагьикира, Аллагьла Расулкира, صلى الله عليه وسلم, диги бихалабар. Ихис букӀар има муридеш. ИшбархӀи адам дунъяла кьябизи арашуси лаззат асес багьандан, динланзира лаззат адамла хӀулбала гьади саби. Рахли гьалли-малли Аллагьра, Аллагьла Расулра вагьубил адам, صلى الله عليه وسلم, дунъяла кьялабази арбашули гъунзбукьанти кеманра, жура-журала ресторантази кабиили буканти кеманра, лерилра журала кьаркьа шагьватунике саби ваибти адамтула кеман, их адамни лаззат хъвал дурису сунела хъули кайили, Аллагьис сужда барили, Аллагьис рукугӀ барили, сунеки кебил дубуцар буцили, суннатла дехӀбадарили, абхьили Аллагьла дурхъай китаб белчӀа. Рахли сунени Аллагьикира, Аллагьла Расулкира лемзилизиб гъайбирули секӀал рахли уркӀилизи баахъес бажардикали. Динваза, хӀерайчан иш умматла хулате. ХӀер Абу Бакр асхӀяб, رضي الله عنه. Сегъуна адам ули? Абу Бакр асхӀяб сай давлара лебил. Сунела Маккала ганзалике хулагил се хӀурмат лерил. Ихуна журала хӀурматла адам уйси Абу Бакр асхӀяб, رضي الله عنه. Аллагьла Расулни дийке тӀалаббариби замана, амарсули адамтулизаканукар, узденте амарсули адамтулизаканукар, цаэсил диники вакӀибил адам сай. Диники вакӀибхӀели Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам, сагамад бусурманти инжитбирули кибиухӀели, Билал ибну Рабахъунти, Хаббаб ибну Аратхъунти дуцӀарти авлахъуни килайбикӀули, мегьла хӀевне кикахъули, верхӀила уди сабирхьули, гӀярчумагичал саби иттули, цацабехӀти хӀятта кабуршули, жура-журала къиянти кидиухӀели, асхӀябти инжитбирухӀели, Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀушала дин ачихъ мамирида, яни дигӀяй-дигӀяйла кам дузаила хьарбариб усал сагамад. Их тяхӀяйки хӀянкибирулхъун саби асхӀябти. 39 асхӀяби леб. 39 асхӀябра сахӀабият кундера хӀисабариб, 39 кьатвай замана Абу Бакр асхӀябис диги гьавбар ачихъра гъайикӀес. Аллагьла Расулчи ара или уруси, чуйна-чуйнара Абу Бакр асхӀябни. Ахъли гьанна дахъдайрага, дайша ахъли тӀалабдикӀехӀе диники. БегӀлара Аллагьла Расул ибкар хӀебалаван. ТӀалабикӀибкар Абу Бакр асхӀяб, ихтияр бедибкар Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам. Сунени балухъял Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу, се журала тяхӀяйки мусулманти гӀязабуркӀути. Чуни кӀелра хӀуни Билал киухъял, дуцӀарти авлахъуни кихьили, ахъу декӀил къаркъа бихьили, инжитируй. Шала дикайки пяхъбукӀибкар, гӀярчумагичал барсбукӀули кӀелра сайид сунела. Шала дикиб замана арукили авлахъи килайкибкар, декӀил къаркъа бихьи сайра. Их тяхӀяйки кибиухӀели, денжахъули, мухӀе гачбикахъили, кайварили, къаркъа игули кибиухъял. Их тяхӀяйки Ясир, Сумайягъунти кьатӀбикибига кабуршули кибиухӀели. Лерил ихти секӀал кидиухъял, зулмудан Аллагьла Расулка ихтиярасили дураберхъубкӀар. КягӀбала алав диники тӀалабдикӀехӀе. Се багьандан дураберхъуба дин азун? Аллагьла динзикан чуни лаззат айсни багьандан. Аллагьла диннизи чуни тӀем хӀербарни багьандан. Ла илагьа иллаллагь ибил калималики адамтули вевверес дигни багьандан. Чуни хӀербарила, яри иш секӀайке дайши, яри хӀуша пашман хӀедурудая или, их калима ваахъес дигни багьандан дин азун. Аллагьла Расулке, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, атбаибил тамманил чуни диги бихни багьандан. КягӀбала ади дураберхъур, бехӀбихьибкар тӀалаббукӀес. БехӀбихьиб замана бутевай мушрикун. Ихти кабухъа. Удивахъира ихтисадра хӀурматла адам хӀела Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу. Дабрини пяхъбукӀибкар. ЗанкӀурибкар. Дабриличил ганзбукӀибкар ахъун. Их тяхӀяйки гьанна иш адам кулан, хӀелан эсил тяхӀяйки. Сунела гӀянгъубе лехӀбе декӀар хӀедаресан, хӀени вицӀахъили вяхӀра сайра. Их хӀяйки икахъибкар Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу. Ил замана Абу Бакр асхӀябла кьавм бакӀили, уцили арукиб нукар хъули. Гьанна кулан иш, хӀелан букӀуй замана рикӀар. Ихтини багьра вагьахъубкар. Рахли Абу Бакр асхӀябис се барира балли, нушани ишила хӀи далт-хӀедалти хӀеркехӀебицӀахъили багьра вагьахъубкар чуни. Савла вегӀли хӀяхъайки кабиибкар, сунела гӀякьлулизи лавхӀявли Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу. ВегӀли хӀяхъайкиман заман-замана хьарбиибкар, секӀал ахтардибирибкар, жаваб хӀелугибкар Абу Бакр асхӀябни, разияллагьу гӀянгьу. ВегӀлара динланзив ихе декӀил хӀяйзи икибхъив? Сунени хӀулби гьаргдарибхӀели динланзив. ВерхӀяхъики укуннайна, верхӀяхъики ужунилайна. Дахъи хасваби сай. ХӀулби гьаргдарибхӀели сайба? МухӀяммад сен сай? Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сен саби, Аллагьла Расул хӀялли хьарбаиб. Мякьла кабибтас хӀейгулахъиб барахъ сунела агьлу адамталис. Яри се хӀял саби рейшикӀа? МухӀяммад багьандан вебкӀала къакъи кикили сай. МухӀяммад багьандан ихцадехъти къиянти кидайли сай. Ва хӀулби гьаргдарибхӀели МухӀяммад икигар иш къина диукӀуила, хӀейгбархъи бизулра Аллагь кабибти сунела агьлу адамталис. Сейс Аллагьла Расул улкила вакӀиба дин азун цаэсил? Агу Абу Бакр асхӀябла биштӀати. Агу Абу Бакр асхӀябла хунри. Агу Абу Бакр асхӀябла мас. Амма хӀулби гьаргдарибхӀели, Аллагьла Расул сен сай, иб Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу. Ихди агьлу адамтала гьанна иши секӀал бурхӀебурар, гьанна иш мицӀир кулан или вагьуби замана. Умму Хайр или неш руисар Абу Бакр асхӀябла, разияллагьу гӀянгьу. ХӀера, се бедара секӀал беркахъа, ишди кьаркьайзи цӀакь бакӀахъес или, нуша гӀяргӀя чардулхъехӀе или, чарбухънакӀа саби, пашманни бизайчи. Ил замана неш ялхӀерирули Абу Бакр асхӀябни. Мусулман дики хӀеракӀибли неш руисар Абу Бакрла. Неш ялхӀерирули, Аллагьла Расул хабартеси сари. Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сен сай, харкьули, неш ялхӀерирули Абу Бакр асхӀяб, разияллагьу гӀянгьу. ВегӀлара нешни жаваб хӀелугни, нешни жаваб хӀебалнили кешакикибхӀели, Абу Бакр асхӀяб викӀар, ран Умму Жамиличун. ГӀумар асхӀябла рузи руисар Умму Жамил или. Ранни Умму Жамиличун, Умму Жамилизи хьарбаа, Аллагьла Расул хӀянки сен бура? Ил замана неш дурарирхъули, Умму Жамил раргили, ихичу кецӀри букӀар. КецӀруби замана хьарбаиб букӀар. Абу Бакр харкьули сай, МухӀяммадла айги сен саби или. АсхӀябтани чула дин дигӀянбируй. Ихцадара динники къаршиил адам уйси ГӀумар асхӀяб. Нушани валехӀе, ГӀумар асхӀяб сегъуна марса сайрал, сегъуна гъубза сайрал, чӀечӀей уркӀиличил. Жагьилияла замана хӀятта ихъуна ца гӀяхӀял жестокий журала, ихъун журала адам уйси, гӀяхӀял чӀечӀей уркӀиличил, ГӀумар асхӀяб радияллагьу гӀянгьу. ГӀумар асхӀябла рузини балахъа вай, сари бусурман дийки ракӀибни хӀебалуйла дариб укӀар ишини. Яри села Абу Бакр сайла, села МухӀяммад сайла, нуни сен багьес гӀягӀни гьай, или букӀар. Сари исламики ракӀиб ва хӀебагьахъес ман. ВегӀлариб укӀар ишини, ца тазият къунабариб укӀар нешис, хӀябра пашман нура вал хӀела дерхӀелис барибси кьа хабурти дакьиб замана, иб. Дигалри, раши, хӀела дерхӀелчу зиярат барес нура арас хӀечал, раши, гӀяхӀси сабаб дигуй, ай сунези бурахъехӀе, нуни хӀял иргъули ахӀен, букӀар. Их замана Абу Бакр асхӀябчу ракӀиб укӀар ГӀумар асхӀябла рузи Умму Жамил. Абу Бакр асхӀябла хӀял кибаиб замана, ихила визала кибаиб замана кӀантӀиракӀиб сари укӀар, Аллагьни, валлагь, баркаб ихти адамтулики, хӀекки ил хӀял бушибил, укӀар. Абу Бакр асхӀябни иб укӀар, радияллагьу гӀянгьу, Аллагьла Расул сен сай, иб укӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Их замана Умму Жамилни тӀуйни ишара бариб укӀар Абу Бакр асхӀябла нешики. Иш хӀела неш лерра иша. Иш лерил гъайрикӀес дигули ахӀенра или, тӀуйчил ишара бариб укӀар. Абу Бакр асхӀябни иб укӀар, нешни хӀела хабар адамичи хӀебурни, ай багьахъаллира секӀал хӀебурар. Их замана Умму Жамилни Аллагьла Расул хӀял жагали сай, иб укӀар. Аркьамла хъули лев бусягӀятра, ха асхӀябтачил Аркьамла хъули лев, иб укӀар. Их замана Абу Бакр асхӀябни хъя бариб укӀар, нуни Аллагьли керада хъя бирура, иб укӀар, ну беркесилики гачхӀеркуса, дила хӀербани Аллагьла Расул кивайкиман, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Хъя барили гъайухъуни замана нешни багьур укӀар, Абу Бакрни хъя барили гӀелакан, се бурехӀина сунела хъализакан гӀела чархӀеурни багьур укӀар. Неш ахӀези хӀевур укӀар ахӀези. Укел нешис дигиб укӀар хъализак аммахъес вандан, арукили Аллагьла Расул киахъили парагъатварес. Их замана неш къарабикили ризурла. Унза гьаргбарли дурахӀерикӀули, кьакьурби датӀахъуни замана, адамтули агар замана, уцили арукили Абу Бакр асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, Аркьамла хъули, Аллагьла Расулики мякьла арукиб укӀар. Их замана, унза гьаргбарли дехӀнирхъули замана, Абу Бакр асхӀябни сунела хӀербани Аллагьла Расул киибси замана, кьакьавакӀила, Аллагьла Расулчи хъярхъикила, Аллагьла Расулки цӀапӀ укӀар. ДяхӀки кавхъа Аллагьла Расулра цӀапӀ укӀар Абу Бакр асхӀябики, радияллагьу гӀянгьу, сунеки мана хӀядисур. Их хӀял киваиб замана мякьла кабиибти асхӀябтира кӀантӀибакӀиб укӀар. Абу Бакрла хӀял киваиб замана сабира бисиб укӀар. Их замана Абу Бакр асхӀябни сунела неш кирахъиб укӀар Аллагьла Расулли: «Я Расулаллагь, иш дила неш Умму Хайр сай. Гьанналади иш исламики ракӀили гӀен, иб укӀар. Барари Аллагьизе балга, иш адам бусурман рахъахъес», иб укӀар Абу Бакр Аллагьла Расулли, саллаллагьу гӀялайгьи. Абу Бакр асхӀябни Аллагьла Расулли, гӀялайгьиссалату вассалам. Аллагьла Расул Абу Бакр асхӀяб кьули ана гьади-гьади Аллагьизе балга бариб укӀар. ГӀела нешизе динники таргъибрарила, исламики таргъибрарила тӀалабрариб укӀар. Бусурман дийке, Аллагьла уркӀецӀи кебли, ихмал иман шагьадат ардухила, Абу Бакр асхӀябла нешра бусурман дийки ракӀиб укӀар. Динна узбе, ихунти кьисабизака нушани се иргъехӀе? Абу Бакр асхӀяб чи сая? Абу Бакр асхӀяб сай дунъялике идбагунес гӀелакан цаэсил вегӀла дурхъай адам сай. Бусурмантала цаэсил халифа сай. Дунъяликел Аллагьни багьахъуби саби, гьалжайкеле бушабурили, Абу Бакр асхӀяб гьалжайзарни. Динна узбе, сени баахъиб ихти адамтули ихуна даражалики? Ихти адамтули ихуна даражалики баахъиб лерилра секӀайкеман Аллагьла дин гьадибарни багьандан. Аллагьра, Аллагьла Расулра гьадибарни багьандан, динна узбе. Чула мягӀишат, чула давла Аллагьра, Аллагьла Расулра багьандан чуни мяштхӀедариб. Динна узбе, чула арадеш Аллагьра, Аллагьла Расулра багьандан мяштхӀедариб. Чула акӀубте Аллагьра, Аллагьла Расулра багьандан мяштхӀебариб. ХӀебарибхӀели, динна узбе, Аллагьни ихталики кебяхӀбариб. ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Сегъуна гъубза сая? ЧӀечӀей уркӀиличил. Адамтули, хӀятта жиндира урухдикиб укӀар ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Ихцадара чӀечӀей уркӀиличил адам сай. Бусурманти пяхъбикили хъули гӀибадат бирули бути саби, ГӀумар бусурман вайкиман. ГӀумар асхӀяб бусурман вайхӀели, КягӀбала гьади арбабириб укӀар гӀибадатни. Къакъла гӀела ГӀумар левни багьандан. Къакъла гӀела ГӀумарни лебилра мушрикуни урухбулхъни багьандан. ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, Аллагьла Расул дунъялизе канахъуби замана, гьанна Аллагьла Расул евкӀили сайри хабар дурахъиб замана, сунела хӀябал се-се букӀара, эсизека ухъа букӀару? Сени иресил хӀябал уля букӀару? Осили шушкира сайра, рахли ца адамни Аллагьла Расул евкӀили сай адада, нуни хӀушала букӀри кадиркахъес сай, ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Цанни ара Аллагьла Расул евкӀили сай адада, букӀри кадиркахъес хӀушала. Ихцадра хӀейгула хабар, ГӀумар асхӀябис Аллагьла Расул ебкӀила сай хабар. Муса идбаг Аллагьичи аргӀяна, авцӀали вари. Ихталики Аллагьичи аргӀевни сай. Сунела заман бикибхӀели лаван, вакӀибхӀели, сай ебкӀиб букӀути адамтала някъби, кьяшми кьяхӀдиру Аллагьла Расулни лавкӀиб. Сунела хӀейгули ахъибдешла хъуладешли. Динна узби, Аллагьла Расулики ихуна диги лебнини ГӀумар асхӀяб кида ваахъиб. Бусурмантала кӀиэсил халифа. Идбагунес гӀелака кӀиэсил гӀяхӀуй адам. Аллагьни гьалжайкибла бушабарибла сай. Иш уммат сецахӀел кебяхӀбариб ГӀумар асхӀябни, радияллагьу гӀянгьу. Кидил кьялубезе, дунъялике, Персия бера, Византия бера, лерилра хула-хулати империябе дайча, Аллагьла нусрат гӀебаили адамлис, дунъяла кьялубезе бусурман дин тӀинтӀбариб. Сели кебра динванза? Сунела живилики ахъни багьандарив? Сунела хъалибаргики ахъни багьандарив? Сунела шагьватуни, лаззатуники ахъни багьандарив? АхӀен, Аллагьикира, Аллагьла дикира ахъни багьандари. Аллагьла Расулки ихвана диги бикили, Аллагьла Расул гьуни буцни багьандари. Тап ихтахӀярики ГӀусман асхӀяб хӀяйраннира, Аллагьла Расул ебкӀибхӀели. Тап ихтахӀярики ГӀяли асхӀяб хӀяйраннира, Аллагьла Расул ебкӀиб заман, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Се баресил хӀебалули. Абу Бакр асхӀяб дехӀнирхъуну, Аллагьла Расулки, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ХӀерила Абу Бакр асхӀяб Аллагьла Расул жаназара кибайла. ГӀехӀули Аллагьла Расулки абарадарибну Абу Бакр асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Дурайхъуну бархатан. Гьари дайша ишайла баргӀили лебила. Гьари, ГӀумар, хӀура кайэла, ГӀумар асхӀябра кайахъибгар. Ихини Абу Бакр асхӀябни сунела машгьурти гъай дарибгар. ХӀера, ибгар, хӀушала духӀнакан ишбархӀи Аллагьла Расулис гӀибадат бирути адамтала лебали рахли, Аллагьла Расул ебкӀиб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Рахли Аллагьла Расулис балакан хӀушани гӀибадат бири, Аллагьла Расул ишбархӀи ебкӀиб. Рахли хӀуша Аллагьис гӀибадат биранти сардадала, Аллагь мицӀирил сай, Аллагь убкӀуй ахӀен. Абу Бакр асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. Ил ал Кьуръа аятла жумла. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. МухӀяммад ила дукӀадала, МухӀяммад Расул сай, адам сай. Сунекиман гьади гьайрара лебтири идбагуни, Расулти лебтири, ихтира бетахъбикибти саби ихтахӀяликен. Яри ишбархӀи Аллагьла Расул ебкӀале, яри Аллагьла Расул кавшале, хӀуша хӀушала дизака гӀела чардурудав, гьаиб. Аллагьла дизакан гӀела чарубил адам, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла, Аллагьис их адамли зарал хӀебиру. Их адамли зарал бируси сунела кьаркьайс. Ва амма, وسيجزي الله الشاكرين, Аллагьла динра буцила сабра, шукру биранте, ихти адамтулес сунени Аллагьни жаза бирулра. Динванза, адамлис, укӀар Кьади ГӀиязли, хулал гӀялимли. Их укӀар, диги хӀябал журала буруй сабар. Диги леби сабар, хулаварнила дигира бурар. Масала, дерхӀени дудеш сесен хулаиру. Ихунара бурар диги. Ихталики диги бурар уркӀецӀилара. Дудешни дерхӀелики сагъун диги бирху. Ихталики диги бурар истихӀсан, гӀяхӀдеш барес дигнила диги бурар. ГӀелабти адамтала калевил диги. Рахли ихти хӀябалра диги хӀела Аллагьла Расулке цахӀна хӀедикале, хӀела дудеши кеманра, хӀела акӀубили кеманра, гӀелабти халкьи кеманра Аллагьла Расул хӀед гӀяхӀял диги хӀейгахъадла, хӀела иман хӀекьула атваили таманна хӀебурар, укӀар Кьади ГӀияз. Сунени Аллагьла Расулнира бурила, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ХӀушала иман атвайли хӀебурар. ХӀушала масана кеманра, акӀубта кеманра, адава кеманра, гӀеларта лебилра адамтура кеманра. Ну гӀяхӀ дигахъай кеман, хӀушала иман атвайли хӀебурар, Аллагь Расул, гӀялайгьи ссалату вассалам. ИшбархӀи динванзиван нуша масизе атхӀедаибхӀели, мас баргас лукӀули ана. Нушани валулирака динванзиван, нуша имайзи аттаили ахӀенра. ГӀягӀнила кьадар иман нушани баргили ахӀенра, динванзиван. Нушани кибиулаг ихти асхӀарти сесен кебяхӀбарибал Аллагьни, се тахӀялик имайки хӀянки барибал, сегъуна иман баргибал ихти асхӀартани, сегъуна диги баргибал Аллагьла Расулки, гӀялайгьи ссалату вассалам. Нушани кибиулага, нуша нукьсанирага ахӀенра ули. ЗягӀиплирага нушала. Агарага нушала ихтилалли бисаб, агарага нушала. Нушала иман атвайли бурули ахӀенага, их диги нушала кьаркьайзивал айкиман. Гьанна динванзиван суал. Гьини бирули хӀянки их иман цӀакьбарес? Гьини бирули хӀянки ихталики Аллагьла Расулке диги бакӀахъес? ХӀянки бирники алгъай хӀедукӀехӀе. Их иэс багьандан ила пикри хӀила леба? Иха ваэс гӀягӀнира гьану ила пикри укӀуй челева? Челева, Аллагьла Расула дин багьандан нуни жан лугасра, дила вакьтани харждириса, дила мас харжбириса, дила лерилра акьути замунте, хӀятта акьути замунте. Диннис лугасра или дедес хӀядурил адам челева диназир? Сунела арадеш мяштӀхӀебириса нуни Аллагьла дин багьандан, Аллагьла Расул багьандан укӀуй челева? Абу ГӀубайда ибну ЖаррахӀ сегъуна кӀекӀегъубза сай Абу ГӀубайда ибну ЖаррахӀ? УхӀудла дявике бусурмантас хӀушани баладай вегӀдикибти сари. Аскар бихьибил балу саби дубурала бекӀике, вари, хӀуша сен гӀебалари илад удимайхъудай. ГӀела кел бакӀар мамакабил аскар, хӀуша илатан хӀердукӀули дуай, удимайхъудай, махбар бихьибил балу саб аскар. Гьанна ишди капиртани дахъал данили кебли чула. Бусурмантазика гьабуруйла дарили. Бусурманти аргъабикили гӀелака. Аргъабикили замана дубурала бекӀике калес гьанбикиб. Гьанна ишди гьабуру саби. Кадухъалира асубрарили. ДугӀи ибхъи, ахъти нах чула ижтигьади кебли, чула пикри кебли, гьанна хӀебарали аби уй бургар гьанна или. Уди ахъиб барахъат. Уди ахъиб замана бусурман вакилан гӀелла вягӀда Халид бин Валид вакӀибси. Лебял кӀел аскарни ургабуцили, бусурмантас гӀяхӀял вегӀбикибтас ва хӀед далдуикиб. Ихъа цахӀти бусурмантар вебкӀибтас, шагьидбикибтас. Ихтавике Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам гъачӀварили улси. Алавка калцулар ила асхӀябтани, Аллагьла Расул алавси адам кецяхъахъес иха бургъули бултес рахмала. Ца замана тӀамари адизулгар: МухӀяммад кавшира, гӀябдутал. МухӀяммад кавшиб, МухӀяммад кавшира гӀябдукьулиб. Ишдигъунти къинадибикес бехӀбихьибгар, ишдигъунти къинадибикес бехӀбихьиб. Абу Бакр асхӀябра Абу ГӀубайдара дуцӀухъун Аллагьла Расул чедагь, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. КецӀули Абу ГӀубайдани хӀерибгар, Аллагьла Расул кайкили левривгар. Сунела бекӀлики кикуби мегьла кьапӀализакан, ихти журуга милавте, ляжилизи аибила лев, бекӀизи аибила лев, мурхьли атӀа, ихи хӀини вашуркиб Аллагьла Расул гӀялайгьи ссалату вассалам. ХӀера, шаб диназа. ХӀера, хӀела диган. ХӀела диган ихайза кииби замана адамли се биру? ЭхӀун нукар Абу ГӀубайда, кьацӀихъун нукар цулбачал, ца мегьла калцу гӀяббарибгар, ахра дураберхъубгар, цулара кабикибгар. Сунела гъираличал, гӀяхӀдурасес, Аллагьла Расулик гӀяхӀсакӀал тайдибаресла гъираличал гӀяббарила цула кабикахъибгар. Ула гьанна диу цула кабикибхӀели. КӀиэсил калцулира, кӀиэсил калцуйки кьацӀика гӀябихъунгар ихтарики, кӀиэсила цула кабикахъибгар, калцула дурасибгар бекӀизатуни. Се багьандан диназин? Ихтила гьаллен балла Аллагьла Расулки диги левни багьандан. Ихуна диги бес гӀяйнсагвар хӀушала. Ихуна дигилики хӀянкибарес гӀяйнсагвар. Ихуна дигилики даэс хӀуша, хӀушала хъалибаргуна, хӀушала биштӀати. Рахли ихтилагъуна дигилики нуша кецӀра дес бажардидикахӀели, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла ихтис гибти гьунарти ишбархӀи нушаб лугу. Ихтизака урухбирахъибти капирти ишбархӀи нушазака урухбирахъу. Ихтила замана бихьибил порядок нушала замана нушала шилизар лабан порядок. Рахли нушани Аллагьла Расул вагьес гӀягӀнитази вагьули, диги варгес гӀягӀнитази диги варгили, ихис гӀелака датдихьес гӀягӀнили тахьализир рахли нуша датдихьахӀели. Ца хьунул адам дехӀнарирхъукар Аллагьла Расул накьлули гӀелака. КьутӀбяхъил унзалики, ГӀяишат сига, я ГӀяишат, иб. Аллагьла Расул кес дигули. ГӀяишатла хъули уйси Аллагьла Расул хибин. Раши дехӀнарирхъи, дехӀнарирхъахъули нуга. ХӀебкибяхъиб. Аллагьла Расулла хӀебки баиб замана сунела дигини, Аллагьла Расулка декӀаррикнила къинадиаллани, рисули акӀар мелики ахъу рухӀ асили ребкӀиб. Динличи сегъуна диги бесани, адамла кьаркьайзакан сунекила дигини рухӀ дурадерхъес балан. Динлиза гьанна баян аркьабиркула саби. Аллагьли лебтахъес тавфикь бараб динлиза. Ихтарики пикри дубахъули. Ихти асхӀябтани дирути, асхӀябтани ихъути ганз, кьяш, Аллагьла Расулки баэс манда. Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам дигилики баэс манда. Дин кебяхӀбарес манда. Аллагьни нушазира ва нушала гӀелакала зурриятизира ихуна журала хасият диха, ихуна журала адамдеш диха, ихунти журала пикрума диха. Аллагьни лебтахъес тавфикь бараб.